11,000 से कम नहीं लूंगी, बदनामी कर दूंगी, बदनामी। अरे तो रात मोरे सैया ने अंडा मांगा।मोरे सैया ने अंडा मांगा। मैं डंडा परोस आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। के सिंगारदानी छोटी है दैया दैया, सिंगारदानी छोटी है दैया दैया। खनकने वाली चूड़ी चटकने वाली ना हूँ, राजा राखे दूसरी में रहने वाली ना हूँ। काय रिश्तेदार? हाँ? तो क्या वो फट्टा कित्ते को बैठो तो? अरे तो का तुम नईं हते, का होते? ले हम कहाँ हते, हमें तो बड़गाँव वालन ने भगा नईं दओ तो रात की गाड़ी में। रात की गाड़ी, अच्छा पहली बस भागी वही में आ गए तुम? वही में आ गए थे हम तो। हाँ, कुल बैठार लओ तो उन्ने तो फट्टा। वही 50-60 हजार को बैठार लओ तो। ये सुनो लो, ऐसो का लगा दओ? अब ऐसो जो लगा दओ। ऊ में देखियो सबई के पैसा लगत। ऊ में कौन खावे के ले ले? अरे बेई के लगत, ऊके खाम के लगत, ऊके सबके लगत ना ऊमें पैसा, चौकीदार के, नाकेदार के, का कहूँ, खवास के, महाराज के, सबके तो पैसा लगत। का नहीं लगत तुम बताओ, कुर्सियन के लगत, जयमाला बाई के। अच्छा, जयमाला। अबे दोनों 11 कुर्सी तोड़ाई दई काऊ ने रात के ऊ टेंट की, सो ऊके पैसा अलग लगे। कुर्सियन के पैसा ले रहे? हैं, कि तुमई यार टोर आते हो? ले, हम टोर आते कि हमें भगा दओ रात के, मैं टोर आतो, हैं? तो तुम्हें नहीं पता की ने टोरी? अच्छा, मोए आ पतो जो रात के भगा दओ उन्होंने, मोए का पतो कि मैं खुद कछु जा कही भई बड़े गाँव बाए मान नहीं रहे, जावे जावे की कै रए, पहुँचा दूँ ना, टीका कर दूँ उनको। अब भाई कहाँ जा रए दुपाई जावे के, अब देखियो, जा दुपाई हो गई। अब जैसे रात भर के जगे हैं बारात के, हैं? अब भुनसारे तो हम कई दिन भर सो ले, जा दुपाई बिलमा लेते, दिन डूबे चले जाते। अब जैसे कोई नहीं मानना तो फिर का कहे? अब नहीं मान रहा सो हम रोकत कौन गए होई हैं। रोकत तो इतना पर लड़ेर हैं, लपट मपट लग जाए, लड़ेर हैं। जा तो सांसी बात है। हैं? कैसी लपट? हम तो बहुत रोक लई, कह दी कै अबे ना जाओ, जा दुपाई बिलम जान दो। नहीं मान रहे। बे नहीं मानना है। अब जाएँगे सामू दुपाई दुपाई ही। हो जाओ लड़ेर को संग, अकेले हो तो चाचा चले जाओ। हओ, अकेले हो तो चल जातो, ऊ टाइम जाते बढ़िया सो सही हतो। सीधे सीधे में कट जाते। कह तो दो। नींद आने हुई है। अब रात की जगी रही तो नींद तो आती ही है। ठीक है, मैं थाली लेके ले बैठ जाओ तो हम टींका कर आएँ, उनको पहुँचा आवें। हाँ, हाँ, पहुँचा आओ। कहाँ, ठाड़े में ही है? हाँ। चलो तो चलो। ले आओ, उठा ल्या थाली। लो जा है। अब हम तो जा कही थी रुक लेते। अब जा रहे हैं, बहुत दिन हो गए। अब बहुत दिन का है, दो दिन, तीन दिन भए सो कै बहुत दिन हो गए। घरे काम है। और घरे काम तो लगे हैं, हम तो जा कहते हम काए सो कहें रात भर के देखो जगे हो, हैं? बारात के जगे हो। अब तुम दुपाई जा बिलमा लेते, अब जब घाम होगा, बताओ, शाम घाम होगा, वो टाइम चले जाते, सो का हो जातो? अब पहुँच जाएँ, अब का है, तो घाम ठीक है। जा रहे हैं अब। और वो तो बाल बच्चों तो वहाँ होते सो, हैं? पहुँच जाएँ, दो तीन दिना हो गया, ज़्यादा हो गया, दो तीन दिना। अब हम देखो जबरदस्ती कह नहीं सकत कि भाई वो नहीं, होत है सब कछु है। ले, राम। अच्छा, अच्छा, जइयो। हाँ, आराम से जइयो। ले, धर आ थाली, धर आ। हाँ। अब आज सब रिश्तेदार भग गए तो हमें खुद अब जाने ही हैं। अब देखियो तुम, अब जो सबको पछाओ थोड़ी करने के एक गाँव से सबखों जाने। अब ले सब चले गए, अब हम तो अकेले का करें? अब देखियो जे बाकी जने रुके नहीं हैं रिश्तेदार दो चार जने। अब तुम्हें पता है कि एक दिन में पाँच पाँच छह छह नेवते आत। अरे तो कहू जो ब्याह घर है यार, कहू ऐसा तुम तो ऐसे सूनो कर जात हो जैसे तो कहू घर में कोई हो ही ना, पूरे रिश्तेदार भग गए सबे, तो कहू फर ही फर लौट गए सबे। सूनो कहाँ कर जात, अब ऐसी के बारात लौट आई, सब काम हो ही गया, अब का रह गया? अब नेंगचार नहीं रह गया, अब दिन डूबे के नेंगचार रह गया, सब कछु तो रह गया। ऐसे बे तो हो जाए, अब कौन ऐसी अब क्या कुआँ है कै बावरी, तो यहाँ तो का ने, का मोए करने? बे तो हो जाए, अब हम, अब जा दुपाई तनक बिलमा लेते, हम कहा जब तुम्हें सामू घामे में भागने। जा कै तुम मोसो, तुम्हें ही जाना जल्दी है जावे की। हाँ? हैं? का है, इतने होते ही पाएगा है। अब तो तनक और, शाम तक को रुक जाओ, फिर ना रोकें। हम कहा दिन डूबे लो रुक जाओ, सबेरे भुनसारे तेरे जो ले हम नहीं रोकें। दुपाई बढ़िया सो लो, नींद आने हो, देखो जी आँखें, रात भर जगा है। का? कौन घर आ री जिज्जी, कौन घर आए? जो ही तो आ गओ। चल री तो चल, जल्दी चल। तलाश तो, हुइए अंदर, हुइए आ जाओ। पकड़े। का रे, ए? कौन है रे घर में? चलो मैं अंदर, चलो अंदर। हाँ, हाँ, हमें तो जाना है, अब रुकना नहीं है। तुम कहाँ है रे पकड़े? जो तो ठाड़ो। हाँ, बैठो, बैठो। बैठवे नहीं आए, बहुत साई हैं हमारी। साई है? अरे, जाने हैं, सारे जाने, चल रही है। हमें। जल्दी करो। जल्दी निपटाओ, फटाफट जाने हैं। भाग जा, भाग जा। आओ, जल्दी करो तो। अब वो तक काहे तो आयो है? पहले हमें निपटा दे, फिर इन्हें निपटाउत रइयो। अरे अब तुम्हें अरे रुक जा रे, रुक जा, तो कौन दूसरा ब्याह करवावे जाने? हाँ, देखो चिकना। अरे छह छह ब्याह के नेवते आउत एक दिन में हमाए लाने। हाँ, देख तो री जिज्जी, ऐसी शकल नहीं है जैसी बात करत है ये जिज्जी। ले आओ भाई, जल्दी ले आओ, जाने हैं। अरे अब इन्हें निपटवा ले तुम। हाँ। और फिर चले जइयो, ठीक है? अब जेई बात है कि तुम निपटा ले। अरे कैसे निपटा ले, अब हमारे बस की होते तो हम ही ना सब कर लेते। अपनी पंचायत ना करो, ठीक है? हमें जाने हैं, जल्दी करो फटाफट। हाँ, चलो आओ, नवाया होने ले आओ, 11,000 ले आओ जल्दी। इधर छाए में कहाँ जा, छाए में कहाँ? ले आओ जल्दी ले आओ, हमें टाइम नहीं है। बहू बुला लेंगे। और उतई तो दिया ते फट्टा पैसा, तुम उते से नहीं ले तुमने। कहाँ? कहाँ? उतई बिटिया के घर। बे उते उनों के, हम औरन के जिला अलग अलग हैं। वो जिला अलग है। नहीं आऊ का? अरे बो जिला अलग है, जो अलग है। अरे तो जिला से हमें का लेना, ब्याव तो एक ही भओ, कि दो जिला से दो आई होती, नहीं, तो जमानत ते। हमारा तो क्षेत्र जो है ना, हम अपने क्षेत्र में ले हैं। अरे क्षेत्र से ले हो तो वो क्षेत्र वारन से कह देते कि हम लेत उनसे। हमें उनसे का है रे टकला, एक में बार जमिया है, शांत बैठो ना। हमारा तो जमिया, कछु दिखात होत, ते नचो पहले, जब मिले, ऐसो ना मिले कि आउत नई मिल जा। हाँ, हाँ, ठहर जा, ठहर जा, जौन बे जम रहे हैं, बे और पटा लेहों, सुन लई। अबे तो पटा देत बाद में। अबे तो जानत नहीं है। अरे यार, हमें जो समझ में नहीं आता, दो दो जगह काहे तो वो आए रिश्तेदार, पैसा उते भी तो वो आधा फट्टा पे आवे ते अभी। अरे तो मैंने कही थी कि उते देख, यहाँ तुमई तो दिया, सुनो ना मालक साहब, हम दाती आती नहीं चाहता, आराम से दे दो, हमने तो बता दिया नंदा, अबे हम जानत नहीं है कि हम वहाँ कैसे हैं। हाँ, होगा बोला, बदनामी कर दूंगी फिर, ठीक है? सही है कह रही है। बुला, पगरेत रे, बुला जल्दी। जो पूजे सो दे देत भाई। अरे जो ना पूजे, 11,000 से कम ना ले हैं, सुन लई। 11,000। 11,000 लूंगी, 11,000। 11,000 तो नहीं मिले हमें लगन में। के बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। रंगीली हरदी में, हाँ, पीली हरदी में। रंगीली हरदी में, हाँ, पीली हरदी में। बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। रंगीली हरदी में, हाँ, पीली हरदी में, रंगीली हरदी में, पीली हरदी में, बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। तुम भी तो कहा ना, डांस करा तुम खुद। बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में, बन्ना मेरो सजरा हो रे, रंगीली हरदी में। बस, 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 मासा, बस, बस। ले आओ री, ले आओ, जल्दी ले आओ, जाने हैं दूसरी जगह। ऊँट भओ तो है, ठाड़ो भओ रात है, सीधा सो। मैं तो डांस बारी लग रही, डांस बारी लग रही मैं तो ई लाने। डांस बारी नहीं तो एक आध बार हो जान दे। अरे फिर फंड के पैसा ले जाए। अच्छे ठुमका लगा, जब मिला तो दूसरे के घर। अरे मैं जब से का कर रही, दिखा नहीं रहा। हैं? जो तो ठाड़ो ऐसा ही सीधा सो, जो बे हमारे बड़ी दीदी, हाँ, बड़ी दीदी। बड़ी दीदी डांस का आवे तो मैंने जो कर करके छोड़ दा रे टकला, ठीक है? ले जा, कर करे। हाँ, तो बे तो ले ही लगा थे हम औरों। मेरे पसीने ना आए, मेरा। मैं चाव धर के ले आ। जल्दी ले आओ फटाफट। हैं, जे देखो। इन्हें नहीं अबे ई की भी बधाई नहीं मिली मोला, ई की भी नहीं लई। कहाँ से लई, आए ही नहीं है। मस्का मस्का बच्चा कर लेती, जो नहीं लगत के इन्हें उनको देवे। हाँ, और देख तो री जीजी, मस्का मस्का ब्याव कर लओ है। हाँ। मस्का मस्का कौन ते कुआ, रिश्तेदारी कुआ। हमारे सुनो, 55 गाँव में लगे न्योते, ऐसे मस्का मस्का ब्याह का ये नहीं और तुम्हारे नाव के पैसा उते धर के आए फट्टा पे। उते से हम औरन का लेने, हम तो इते के ले हैं, उनको छेत्र अलग है, हम औरन को छेत्र अलग है। अब तुम्हारा अलग है जो तुम इते बिटिया बारन से लो, जी के बिटिया को ब्याह भओ होए। नहीं। लड़का भओ को तो बिटिया भई के तो दे जाओ। कन्या को दान फट्टा पे से उनके ले आओ। इते तो 11,000 ले हैं, ऊसे कम ना ले हैं 1 रुपया। 11,000। बजा दे री जीजी। लो, अच्छो आशीर्वाद दीजियो दोई लड़का बहू को। हाँ, हाँ, अच्छे पैसा भी लगे हैं। हाँ, पैसा की कमी नहीं है, पैसा ले लीजियो। अरे, कैसे नहीं है कमी? का? दे दे पैसा। इन लो तो भंडार भरे रहे, पैसा की कमी नहीं है। 11,000 मंगाए हैं। अच्छो आशीर्वाद दे तो भगवान, दुआ भी अच्छी देती से अच्छो है कि अच्छो, अच्छो हो जान दो। कि सिंगारदानी छोटी है दैया दैया, सिंगारदानी छोटी है दैया दैया। मेरे खेत में आलू ही आलू। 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 ननद बड़ी चालू है दैया दैया। ननद बड़ी चालू है दैया दैया। सिंगारदानी छोटी है दैया दैया। मतलब हम जो आप कह रहा है, जे तुम इमें चालू है, तो जे कहाँ जित हैं? जे धन्ने आउत है, जो सत्य होत हम औरन में। हैं? हाँ। अच्छा, तो गया तो नहीं है जी, हैं? हाँ, ले पकड़ री। हाँ, जल्दी करो अब। जल्दी करो फटाफट, जाने हैं। अब ले आओ लो। हाँ, दूसरे दोरे जाने हैं। कि मेरे खेत में भिंडी, भिंडी। मेरे खेत में भिंडी, भिंडी। मोरे खेत में भिंडी, भिंडी। मेरे खेत में भिंडी, भिंडी। जो पगरेत पाखंडी है दैया, अरे हट, दैया। हट, ये नहीं, ये नहीं, पगरेत के बारे में गलत नहीं, हम थोड़ी पाखंडी, हम काहे के पाखंडी हैं? तो फिर ले आओ। काय खों टाइम लगा रहे हैं? इते हम औरन से नचो, हम का नचनिया से लग रहे तुम्हें। हाँ, तुम्हारी हुई पाखंडी। हम थोड़ी पाखंडी हैं। हाँ, तो हमें उसे का करना है, हमें कहाँ के है? जल्दी ले आओ, 11,000 से कम नहीं लूंगी। हाँ। रिश्तेदार कितने देने हैं इनके लाने? ये अभी 500 बच गए। 500? हाँ। अरे ज्यादा नहीं। 1800, 1800 बने का हिस्सा है, आज पता है। हाँ। इतने चालू 400-500 हजार हो जाए। हाँ। ज्यादा नहीं। अरे पहले से ही। हाँ। वो तो है आवत। है, यहाँ दो दो जगह अलग रहो। ले जे है। देख तो री, देख तो। 500 रुपया, 500 रुपया पकड़ा रहो। कैसो कितनो कंजूस है पगरेत। डाल ले अपनी जेब में, डाल ले। डाल ले, डाल ले। हाँ। पगरेत ना चुन्या ले आ, जे लाली लिपस्टिक काजर बूंदा। इतने में तो बे भी नहीं आउने आ। ऊपर 3100 रुपया होते, दे आओ 500, जे 3600 होना पड़ रहा है। देखो ना, हमने ये डल्ले हैं। बे हम औरों के थोड़ी हैं। है तो तुम्हारा भाई ने। 11,000 से कम नहीं लूंगी, बदनामी कर दूंगी, बदनामी। अरे तो बदनामी की बात नहीं है, तो आज तो तुम्हारे ये आदमी तो होता है, कौन हमारे। कौन जीजी, कौन आदमी की बात कर रहे हैं री? हम औरों के कहाँ आदमी हैं? हम औरों तो सिंगल ही पीस हैं। आदमी-वादमी नहीं रहत हम औरों के। तमोनी तो बांटे आज। हम के जल्दी करो, मैं बदनामी कर दूंगी। अरे जो नहीं दिखाने ते ड्रामा। जो नहीं, जो नहीं। तो मैं को दे दूं? हाँ, ले आ री पकड़े, तें भीतर से ले आ। पता है अगर बदनामी कर दे है तो तोरी कितनी बदनामी हो जाए है। लड़का बहू को दुआ दूंगी, दुआ दूंगी। और तो दुआ दे दो, लो ये पैसा है। नहीं। अंदर, अंदर धर ले। दुआ नहीं, वो सुन ना, बददुआ भी हम औरन की बहुत लगे, सुन लई। हम जा कै रहे हैं कि बददुआ ना दो, वो आ लीजिए। हाँ। अच्छे-अच्छे हम आज तक हम को आई नहीं, हमने तुम देर से बताए, नो पाया, नो पाया। हाँ, कहाँ है? लड़का भओ तो सोनी बताई थी क्या? हैं, बताओ थोड़ी है कभऊँ। ऐसे भाग जाते हमारे आदमी। 500 रुपये ले लेत, कर ले लेत बढ़िया, अच्छी दुआ दे रहा, बे बढ़िया। तुम्हारी बड़ी दीदी है, उतनी जो इनसे बड़ी। वे 500 खुशी से ले जाती हैं, ऐसी चाहे नहीं कहे। हाँ, फिर हम अपने गुरु हाँ बुलाए, ऐसी तैसी कर जे है और ले जे है। हाँ, तुम्हारा गुरु 500 में मान जा, कौन माने नइयाँ कभऊँ। जा कहीं गुस्सा नहीं हो, मिलो जा, साथ आप को मिल जाए। आराम से जित्ते की कही उत्ते दे दो, लड़का को ब्याह भओ, सुन लई। हाँ, तो। और जबे तोरो लड़का मोड़ा भओ तो सो तें का कह रही ती कि हमाए तो नहीं भओ कोनो मोड़ा। हाँ, के बारे लगा लेते, के बारे लगा लेते। बदनामी करी की बदनामी? बदनामी कर दूंगी। नहीं, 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 वो जो नहीं। रिश्तेदार निपटा के हैं, इनको मूड़ चढ़ आओ कहत। मेरे खेत में गोभी, गोभी। मेरे खेत में गोभी, गोभी। मोरे खेत में गोभी, गोभी। जो पकड़े तें लोभी है, दैया दैया। हम किधर लोभी हैं? अरे 500 रुपट्टी दे रहा है, 500 रुपट्टी दे रहा है। हैं? इतनी कंजूसी करा, देखो तो ट्रैक्टर, वाहन, हर चीज टिको है। हैं? गाड़ी भर की बहू ले आओ घर में, 500 रुपये दे, शर्म नहीं लगा? अरे तो उनने कौन हमें बांध दे, हमारे में टाइट हो गए, ब्याह में खाए चाहिए हो तो। एक तो जीजी, गाड़ी भर की बहू ले आओ तो गाड़ी भर रुपया दो। अरे हम जानत रहे तुम्हारा ना जी, लड़का बारे महा चीज धे। लाखन रुपया मेरे को तुम्हें लग रहा हो। तो 5 लाख लाए भी तो हैं। कहाँ लाए 5 लाख? 5 लाख रुपया लाए ने हम। हाँ। मोए तो उन्हें सूखी हरदी को टीका नहीं करो तो, मोड़ा देना खाना ही दओ। मैं कुछ नहीं, ये मैं नहीं जानती। का खात रहा रे, का खात रहा? तो रात भर का झक मराओ, डरे रहा? कैसे खा के गए ते? का उन्हें दओ है, का होते? जल्दी करो, बदनामी कर दूंगी। नहीं, बदनामी जो नहीं। मोड़ी जो दे, ओ खबा संग। फालतू के काम नहीं। ले आ जल्दी, जल्दी ले आओ फटाफट। अब बर्दाश्त ना करे हैं, सुन लई। जल्दी ले आओ पकड़े, जल्दी ले आओ। ए यार, हम तो चार-चार जंगा पैसा देने पर, हमें समझ में नहीं आई कछु। लेओ। कितने हो गए? देखा तो 1000 हो गए। देख रही, देख, देख। इतने नहीं लूंगी, पूरे 11,000 लूंगी, 11,000। वरना मैं बदनामी कर दूंगी। और बदनामी करे हो तुम, जित्तो दहेज को सामान आओ, सब वो ले जाओ, का कहे के? अरे पकड़े, तनकी जेब में धर दे, जेब में। बे बहू बांध ले ना, ना तो बे ले जावे। तो कोई रोक सके तो रोक ले, मैं नाचती छन छन, छन छन छन, पालकी में होके सवार चली रे, मैं तो अपने साजन के द्वार चली रे, पालकी में होके सवार चली रे, मैं तो अपने साजन के द्वार चली रे। ए, बंद कर। अबे देख खेत के समझ में आ जाए, तो का नचले? अब मैंने की लाख बहू की खुशी में नच नहीं, भूला गई थी कि इनके संग नचे। बहू आ गई, नच लन दे, नच लन दे। हाँ, नच लन दे। माई पहुंचा दे भज्जा, माई। इन्हीं की टीम में का नहीं हो जा शामिल, तो जा संग-संग, दोई थपड़ी बजाएंगे, 5000, 10,000 दे रहे। फालतू बात नहीं। फिर जा कहन लगे, हाँ, ठीक है, दे। बिन्ना दे भैया, जा कहन लगे। तू सारे टकला, हैं? बदनामी कर दूंगी। बदनामी का हुई, के बड़े भज्जा की, हमारी का? अरे हमारी का मैं बदनामी कर? कमाई की हुज्जा जब तुम नहीं दे। हाँ, नहीं तो यह नहीं तो देखिए, जो कैसी है जी दुआ। एक पैसा दे तो रहे। शांत रहबे का है, वरना बदनामी करके गोरो कर दे है। हाँ। अरे भाई, खुद तो रहबे को होता है, जगह ही हड़ी। वो अब दूसरे हैं को वो कर रहा है। ले जे पकड़ो, पैसा पकड़ो। नहीं, 11,000 से कम नहीं लूंगी। ये 100 को वा में मिला दे, ले। 11,000 लूंगी, 11,000। और तो ले ले भज्जा से, हमारे लगा नइयाँ भाई। का कह रहा है जो? कह रहा कि हमाए लौ नइयाँ। बदनामी कर दूंगी। बदनामी नहीं। हाँ। और तो हमने एक बार समझा दिया, अगर आप कूद गई तो हम बताए तुम्हें। हाँ, हाँ। आराम से दे दे, सुन लई, मतलब बड़े गुरु हाँ बुला ले। हाँ। बड़े गुरु का बुला ले। तो गुरु कौन जा कहेगा के खपड़ा खाड़ू बेच के तमे दे दे, पूरो जित्तो है उत्तो दे। बोले जे हमरो के लगते ही हैं। प्यास है, ले जा जित्तो है हमारे लौ, सो ले जाओ। जो नहीं होत, गरीब आदमी का सताउन लगो। सता कहाँ रही हूँ? हाँ। सता नहीं जाए पर तुम तो 11,000 वो मांग रही हूँ मैं तो। हैं? जितना है वो मांग रही हूँ, जो मेरा लगता है। हाँ, जो मेरा लगता है वही तो लूंगी। तो उतना ही तो दे दो। हाँ, तो 11,000 लगते हैं हम लोगों के। होते तो 2500-3000। तो वो उन लोगों के हैं। हमें उससे क्या? हमारा तो अलग है। जीना चढ़त गिर गो मीना, नथुनिया को गिर गो नगीना। जीना चढ़त गिर गो मीना, नथुनिया को गिर गो नगीना। जीना चढ़त गिर गो मीना, नथुनिया को गिर गो नगीना।जीना चढ़त गिर गो मीना, नथुनिया को गिर गो नगीना। या भाई, एक 500 का? एक 500 को बढ़ा दे। अब दे दो, हटा दे, आमा सही नहीं होता। मैं ना लूंगी। हाँ। अरे। अब तो बहुत हैं। कितने हो गए? 1500। मैं नहीं लूंगी, बदनामी कर दूंगी। 11,000 से कम नहीं लूंगी। के देंगे ऐसी बदनामी का आई तुम? जो नहीं देता मैं उसकी बदनामी कर देती हूँ। अब जो कह देंगे का चुकी पूरे लोग तमाशा देखेंगे, रिश्तेदार नहीं बैठेंगे, मैं बदनामी कर दूंगी। ए, हमारे रिश्तेदारन लों नहीं, हमारे रिश्तेदारन लों नहीं। इतई हो खड़ी। हाँ, तो खड़े क्या पैसा चाहने, उत्ते पैसा बोलो ना। 11,000 लूंगी। अरे तो 11,000 का गरीब आदमी आ जाएगा। कहाँ से गरीब हो? कहाँ गरीब हो? ले, नशा का, ले, ले, ले। नहीं, नहीं। नहीं लूंगी, जब बोल दिया हमारी दीदी ने बोल दिया, नहीं लूंगी तो ना लूंगी। तो तुम ले लो। ले, काजल बूंदा टिकली खरीद लिए। आओ, खरीद लिए। हमारा तो काम बिना काजल बूंदा के तो फिर रहे। चलो रे, चलो, चलो। नहीं, पैसा लेके जाऊंगी। सारे ऐसी बददुआ दे हैं कि जौन बहू आई है, बा भग जाए है। हाँ। तो ऐसी बददुआ की थोड़ी खुली। वो तो दूंगी। तो देना, आराम से दे दे तो है हिसाब किताब के, तुम लेनी आई तो मैं का कहबे? जो हमरो आराम से बात कर तू, ठीक है? बच्चा, इन्हें निपटा दे, चाहे घर की पड़िया बेच जाए, इन्हें निपटा दो। चाहे घर बेच देते अपनो, घर की बात करा, कितने पैसा भरे धरे हैं। 5 लाख लाए उन्हें बच्ची बारों से। नहीं लाए हमने, अकेली बहू लाई, बिटिया बस। वो तो हम जानत है, तुम औरन। हाँ, जी तो कह देते हैं क्या ये 5 लाख रुपया? जो चतुराई हम 5 लाख दा तो 6 लाख के तो जेवर बने होई के। सो तुम्हारी बहू पे है, हमें थोड़ी मिल रहा जेवर। अब ले लो खुशी तो बहू पे दो नहीं। कितने हैं? बिटिया पे 2000 हो गए, लो पकड़ो। नहीं, 11,000 से 5 पैसे कम नहीं लूंगी, नहीं तो बदनामी कर दूंगी इन लोगों की। एक मिनट। रिश्तेदार से नहीं बोलने। हाँ, तो पैसा आपकी कहाँ बदनामी? हाँ, पूरा लूंगी, पैसा पूरा लूंगी। निकाल बे, निकाल बे। खा खा के मोटो हो रओ, पैसा नहीं दिया जा रहा है। लो पकड़ो। जल्दी करो, मैं नहीं लूंगी। तो फिर भैया जे बैठे, हम तो नहीं। जल्दी ले आओ भाई, ठीक है। लेने नहीं है हम पैसा तो तू का है? दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे।दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। रात मोरे सैया ने अंडा मांगा।रात मोरे सैया ने अंडा मांगा।रात मोरे सैया ने अंडा मांगा।मोरे सैया ने अंडा मांगा। मैं डंडा परोस आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। बस, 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 बस। कहाँ गओ वो पकड़े, कहाँ चलो गओ? बोलो आप भाई। लेने है नहीं पैसा, से मैं तो भगाई जी। तो कारी जीजी, बोल नहीं रहे तो जी हो रहे तो मूड़ पे चढ़ रहे हैं। हाँ, बहुत टाइम हो गया, अब तो पैसा लूंगी मैं। मूड़ पे हम पैसा ही तो दे के कहा दे, कहा का दे, दे का तुम। मैं बदनामी कर दूंगी, बोल रही हूँ मैं। बदनामी जो ड्रामा नहीं करने, ठीक है? बोलो आप। अब तुम्हारे ऊपर गए तो जाओ। हम बोलो आप, पकड़े जब से मनाओ तो रहो। नहीं, पैसा लेके जाऊंगी। अच्छे से दे रए तो तुम्हारे लाने 2000 रुपया तो तुमने का ली ले। अरे बोला आराम से। जा काई, कम कर ले, कछु कहो, 11,000 नहीं मिला तुझे, तुम जाना है। देख रही जीजी, देख। 10,750 लूंगी। बुलवाओ जल्दी, बुलवाओ उसको, कहाँ छुप गया? आई नहीं है, तुम चल, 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 तू चल अंदर। अरे, अरे। कहाँ छुप गया घर वाली के पल्लू में? कहाँ अंदर छुप गया तू? निकल बाहर, मंगरे पे चढ़ जाऊंगी, बता रही हूँ मैं, ठीक है? पैसा पूरा लूंगी, जल्दी निकाल दे, जाना है। अब दे दे तो कहीं ले। नहीं, उतने नहीं लूंगी। तो कितने चाहने? तू एक काम कर, तू 5100 रुपए दे। 5100 रुपया नहीं है, 5100 कौन से दे दइए? अब 3000 होते यार, अब 5100 तुम्हें दे दइए। हाँ, अंदर से निकाल, अंदर से। अंदर से कितै अंदर से? मैं बदनामी कर दूंगी। अरे, हमारे रिश्तेदार से नहीं बोलना, ठीक है? हाँ। एक तो रात भर की थकी रही, बारात से लौटी, समझ में। आराम से दे दे, आराम से लेके चली जाऊंगी। तो आराम से दे, हमको तो मैं यार लड़का क्या दे है। हाँ, तो 5100 रुपए। हमारे तो कम बेहुती बेकार ना उनको। बेटी, चंदा। ये नहीं है, मर गई बेटा, उनके चक्कर छोड़ दो। अब हम औरें आउत हैं, वो सुनो ना, हम औरें तो कम बोलत हैं, जो हम और इनके गुरु हैं, जब वे आहैं ना, जब तुम औरन की समझ में आहै। हाँ, जे है पैसा सुनी ले लो। उतने नहीं लूंगी, 11,000 से कम नहीं लेती हूँ मैं, ठीक है? बच्चा हो तो 11,000 लेती हूँ, शादी हो तो 11,000 लेती हूँ। बड़े आदमन से लेने आउत, जो गरीब आदमन से नहीं इतने लेने आउत, तो हम कौन सा बना देंगे? बिटिया के तो 5 लाख लिया है, तो ही गरीब। कहाँ? अरे नहीं मिले, ये तो हल्ला हो गओ हमारा फालतू में 5 लाख को, 50,000 रुपैया मिले टोटल। हाँ, ऊसे ही तो हल्ला होत रहत है। हाँ। 50,000 मिले हैं, 3 लाख मिट गए ब्याह में। लुगाई के लाने 5 किलो को मंगलसूत्र पहरा है, मोये बता रहा है। कितने, 5 किलो का? वो पहरे जो। हाँ, उत्तो सो। देखो हम वो जब बनवा पाओ हमने 10 साल में। मैं कुछ नहीं जानती हूँ। हम औरे दाती आती नहीं चाहत, आराम से दे दो, हम औरे चले जावें अपना और काम देखवे, और जगह जाने हैं, हमें टाइम हो रही है। और जगह काए, पहले हमाए जब चाहे ले लियो, हम कौन भागे जात। ऐसे कैसे? मैं बदनामी कर दूंगी, बोल रही हूँ। तो लेत जाओ ना, इतना का दिक्कत है? नहीं, 2000 नहीं लूंगी, मैंने बोल दिया है, 5100 रुपये चाहिए। बे दूल्हा दुल्हनिया निकालो बाहरे। क्या निकालो? आशीर्वाद दूंगी। हाँ, तो पहले पैसा लूंगी, फिर आशीर्वाद दूंगी। दुआ कह देओ, तुम दुआ कह देओ उनके लाने। दुआ कर दूंगी और धुआं कर दूंगी। ये गाना एक ऐसे गावती नहीं है कि दो जन की जोड़ी सलामत रहे, कछु ऐसो। पहले हम औरन खां खुश तो करो। हाँ? पैसा देबे का कोना मना कर रहो है, गाना सुनने बन बन के नई नई डिजाइन के। इते तोरे नचनिया में आई हूँ, जो ही करत रहे हो। नचनिया तो नच गई रात भर ब्याह में। तो वो ले गई होगी। हैं? वो ले गई होगी। और पता है उसके पास झक भी ना पाए होंगे। 4000 में आई हती, बा कौन भाई मांगी नहीं आई हती, हमारे पास इज्जत की हती। बुला उसको, मैं जाती हूँ, मैं अंदर देखती हूँ। अरे अंदर नहीं जाना, मैं आ जा, बस सो रहे हैं। मैं उसकी दुल्हन की बदनामी करूंगी। नहीं, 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 नहीं करेंगे बदनामी। मैं उसकी बदनामी करूंगी। हमें कौन करवाने हैं बदनामी? दूल्हे की भी बदनामी करूंगी मैं। सो है अभी और थकी है, हम बुलवा उसको। सोन लेन जाए। मईं बैठो, चलो भाई। हाँ, नहीं तो हमें अभी पैसा चाहिए। अब तो मैं आया, चलो पैसा दे, चलो। आदमी बुला लूंगी फोन करके और मार कुटवा दूंगी। हमने तुम्हारा कौन सी हड़ा उचका लगा, मार कुटवा दूंगी। आराम से दे दे पैसा। अब तो पहुंचो, मैं आ रहे हैं, चलो। जल्दी 5 मिनट में पैसा चाहिए। हाँ, 5 मिनट में। नहीं तो बदनामी कर दूंगी। हमाए इते मशीन नहीं लगी है। चलो मैं 5 मिनट पैसा। पता नहीं क्या में से छोड़ के दे दे, हाँ। नाटक कर रहा है। 5100 से कम नहीं लूंगी, नहीं तो बदनामी कर दूंगी। अरे बदनामी माई करो, पहले इनकी बदनामी करो, अपने आदमन की करो। हम लोगों की तो हो गई है। हो गई तो बस चलो माई खां। 5100 से कम नहीं लूंगी। अरे और जीजी पाखंड बगराउत है। हाँ, और सूपा लेके आना वो सब, नहीं तो बदनामी कर दूंगी, मैंने बोल दिया। अरे माई खां तो चलो। बदनामी, बदनामी। इतनी बदनामी कर दूंगी, कभी इज्जत नहीं बनेगी। मैं बोल रही हूँ। हम बदनामी कर देंगे। हाँ। बदनामी, बदनामी। चलो भाई साहब। कैसो है जो? हाँ। मैं अपने गुरु से बोल दूंगी, साले। खटिया खड़ी बिस्तर गोल करवा दूंगी तेरा। बीच बाजार में, करवा दो गोल। नचवा दूंगी। हमारी खटिया तो नक्शा खूंट की है, गोल कह दो। कह दो गोल, कह दो हमारी खटिया है। गधे पे बिठा के पूरे गांव में घुमा दूंगी तुझे, जानता नहीं है तू। तुम्हारी खुद की थान पे बंधो गधा जो। हैं? मुझे पैसा चाहिए। आओ दे, चलो। जल्दी लेके आ, नहीं तो बदनामी कर दूंगी, मैंने बोल रही बार बार। अब चलो, हो गई। ऐसे ज्यादा करे बदनामी हो सकत। बना नचवा दूंगी। तेरे रिश्तेदारों की बदनामी करती हूँ। रिश्तेदारन से नहीं बोल रहे। मैं बदनामी कर दूंगी, बोल रही हूँ। पैसा चाहिए अभी, मैं कुछ बोल रही हूँ, नहीं तो मैं बदनामी कर दूंगी। अरे तो हो गई बदनामी, अब चलो। रिश्तेदारन खां हमारे को परेशान कर रहे हैं। हाँ, आराम से दे दे पैसा। जल्दी। अब तो दे, अब जे ले, तो नहीं लेने सब। तबे पता है बदनामी कर दे है दीदी। हाँ, बहुत ज्यादा। रुक जा, मैं करके आती हूँ। अरे, रिश्तेदारन को नहीं, बदनामी नहीं। इस लाल साड़ी वाले की करूंगी बदनामी। हाँ, हाँ, नहीं करूंगी। हाँ। चलो, रिश्तेदारन से नहीं बोल रहे। चल, नहीं, पकड़े तन की बदनामी करूंगी। नहीं, नहीं, हो गई बदनामी। हाँ, तो पैसा चाहिए पूरा। जे कहती बदनामी, जे बिल्कुल नहीं कहती। वो भी करती है ना, मैं उससे बड़ी हूँ, पहले मैं करती हूँ। जे बिल्कुल धोर नहीं मांगा, तुम हैदा धोर रही सुबह कहीं। मैं तेरी कर दूंगी बदनामी, साले मुच्छड़। नहीं, नहीं, तुमसे नहीं कहूँ, तुम कहती। मुझे लज्जा थोड़ी ना आती है, मैं भी बदनामी करती हूँ। जब मेरी जीजी नहीं रहती है तो जब मैं भी ऐसी ऐसी बदनामी करती हूँ कि साला ऐसी फिरता है। नहीं तो हम तुमसे नहीं कहवा सका, इनसे जरूर कहवा रहे बदनामी। वो ऐसी बदनामी कर देगी साले मुच्छड़, तू बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। बोल रही हूँ मैं। मैं बदनामी कर नहीं, नहीं, नहीं। उसकी तो मैं करूंगी। हाँ, जो जा बदनामी ना का, ब्याह है, हमारे रिश्तेदार हैं, सब जना। तो तू क्यों तमाशा बना रहा है? आराम से दे दे। हैं? पैसा निकाल दे हम लोगों का। हाँ। बदनामी करके आती नहीं, नहीं, वो तुम्हारी क्या हो जाना, हाँ। तुम ऐसे ही कहो जो कछु करने, का कही? इतनी बदनामी कर दूंगी कि अरे, मैं तमाशा कर दूंगी। हाँ। ऐसा ऐसा तमाशा कर दूंगी, साले देख नहीं पाएगा। और लेओ जो पैसा पकड़ लेओ। नहीं, 2000 नहीं लूंगी। अच्छी बड़ाई वो कह दे सब खां। बड़ाई करूंगी बाद में। बधाई करूंगी। दुआ पहले कह दो। पैसा लूंगी। 5000 रुपए निकाल, 5100। इतने में करो जितनी हो जाओ। मैं बदनामी करके आती हूँ। नहीं, नहीं, नहीं। मैं बदनामी करूंगी, वो नहीं मानेगा। सोची, चल, तू भी बदनामी करवा साथ में। नहीं, नहीं, किबाड़ लगा लो, पूरी रिश्तेदार ने भीतर पड़ जाती है, नहीं मान रहे। मैं बदनामी करूंगी आज, आज तो मैं नहीं मानूंगी, मैं बदनामी। बदनामी कर दे। पहले इसकी करती हूँ मैं। नहीं, नहीं। मैं हमें नहीं करवाउने। छड़ा बैठो है, कर क्या कहूँ को? हमें नहीं करवाउने, तुम तो ऐसे ही कहो जो करने से थे। रिश्तेदार, तुम कछु कह नहीं रहे, जे परेशान कर रहे जब से। हाँ, रिश्तेदार। निपटा देओ उनके लाने, अब खुद नहीं मानना, का कहे? तो कितने दे देंगे? दे तो 2000। लज्जा नहीं आती है इन लोगों को। हम लोगों की कमाई खाते हैं साले। ले अब जब बैठे बैठे 2500 कह दे, वो का चाहे? 500 को आज 3000 में तो मना ही है। ले। नहीं, 5100 लूंगी मैं, 11,000 से कम नहीं लेती। अरे तो गिनो तो कितने हैं? मैं हाथ में नहीं लूंगी, तू गिन के दिखा कितने हैं, बता इधर। तो तुम गिना ही नहीं पिया का? नहीं, मैं तो पूरा लूंगी। ले तुम गिन ले। नहीं, मैं नहीं गिनूंगी। दिखा। अब कछु मान जाओ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः हैं, ले। 3000। अपनी घरवाली को वो ले देना। का ले दे? सैंडल ले देना उसको। हाँ, तो फिर अपन चले जा, तो सैंडल ले हुआ। 6000 की सैंडल है पहनने। हाँ, नहीं, पहरा उसको। इस टकले की बदनामी कर दे। इसकी बदनामी करती हूँ मैं। अरे। इतने नहीं होने बदनामी। खुद बदनाम फिर रहा, दूसरन की कर रहा है। मैं कहाँ से? हम लोगों की वो इज्जत है, तू साले पहुँच नहीं पाएगा। अब जे इतने लेने का काऊ गई बात मन का लूटने हैं। हाँ, हाँ। बिल्कुल, इन्हें तो पूरे चाने। पाँच ये बजा दे, वो पूरे चाने। तू बजाने लग ना साले टकले, तू क्यों नहीं बजा रहा है? अरे मैं बजाऊं लगो, मोए कौन सा हम आओ जब तुम ऐसो कहो तू। अपनी जा करना, अपने जेब में धर ले। जेब में रख लो तो देवे तो लगो वो रिश्तेदार। अब का लूटा धोखा हुआ। ऐसा नचवा दूंगी बाजार में कि समझ में आ जाएगी। रिश्तेदार, निपटा दो, भगा दो इन्हें ना, जब से लगे बदनाम कर दूंगी। अब ले लिया, ज्यादा नहीं। नहीं, तू मुझे अच्छा लगा, ये अकड़ रहा है साला। ये टकला बोल रहा है, ये बजा। अरे बुरा लगा यार, बुरा लगा। अरे, हाँ रिश्तेदार। हमार दूल्हा रसा का होते, कल लगो हमें 1100 जाने नेंग में होते, कोऊ ने पूछी नहीं है, 10 रुपया दा नेंग में उसका, जे रसा आई तो इनका मना मना कर दे तो ले नहीं आई। रोने धोने का काम नहीं है, पैसा लूंगी पूरा। तनक देखो, मुझे तनक जाना, अगर हमार कोई नेंग नहीं होत, हमार नेंग हो तो होता रसा जा तो एक 10 को नहीं मिला, वही तो जे 3-3 हजार में नहीं मान रहे। का रे, हम औरन ने कही ती कि जे लड़का बिटिया पैदा करिए, हैं? पैदा करिए तो इनको ब्याह करिए। जब तो बड़ो मजा आ रहो हतो तोरे लाने। आज रो रो बता रहा है, मैं बदनामी करके आती हूँ। बदनाम। जा। क्या बदनामी है तू तो? जा काई, ले लिया। अब तनक सबकी देखने आउत। रिश्तेदार पूछे थे जी, देख कम पैसों, 150 दे दे भाई। हाँ, मैं भीख मांगने नहीं आई हूँ तेरे यहाँ 150 लेने। मेहनत का लेने आई हूँ, मेहनत कर रही हूँ, मेहनत। अपनी मेहनत का लेती हूँ। कि दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे।दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे, दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। रात मोरे सैया ने पानी मांगा। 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 मैं कुएं में ढकेल आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई। रात मोरे सैया ने अंडा मांगा, रात मोरे सैया ने अंडा मांगा। रात मोरे सैया ने अंडा मांगा। अरे, ये आया ना 300 अंडा ले पकड़ो। मैं डंडा परोस आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे मैंडंडा परोस आई, नींद के मारे दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के मारे। दरवाजा खुला छोड़ आई, नींद के बस रे, बस, बस, बस। ले आओ रे, ले आओ, जल्दी ले आओ। ले अब हमें वो भी तो नेंग करने का, तुमने दिन भर देखे, ले, ले अब। हमार दाई देवता पहुँचना, देखो सबे अब नेंग धई, अब कुछ जाने का करो, रिश्तेदार ना पहुँचाऊँ नहीं, हम ये देख, सब देखने आउते ना। हम औरें कौनी तो मोरन है बिलो रहे, आराम से दे दो, हम औरें चली जावे। देख रे बिजली, देख कितने हैं, देख बिजली गिन। 3000। 3000। मैं बदनामी करूंगी। अरे। मैं नहीं मानूंगी, अब मैं कर दे सालो। बदनामी करके आती हूँ मैं। जो बाहर ना निकल पाए। ले पकड़ रे, ठूस ले अपनी जेब में, वो काकू आंगला। तनक सब देखने आउते, तनक तुम जाना तो। लो, अब तो नहीं ना कम। हैं? अब नहीं देखो, अब ना काहे जो चाहे। 10-10 रुपए दे रहा है। 10-10, 500-500 के नोट दे रहा है, तो का चाहे, अब ना काहे जो कछु, ले अब चले जाओ। अब हो गओ, अब बढ़िया चीज दुआ दे दे, सबका दो, अब चले जाओ। कंजूस कहीं का, दुआ दूंगी तुझे। मैं बदनामी करके आती हूँ। अरे, अरे, अब तो पैसा ले रखा, अब जोई जोई कहते हो। मैंने बोला था 5100 लूंगी। काम करो, तुम स्टाम्प ले, हम घर लिखेंगे अपना ऊपर, वो का कहिए, ये दहेज ले जा, जितना जो कछु मिलो हो। हम लोग ऐसे आदमी नहीं हैं। हम लोग ऐसे नहीं लेते, खुशी का लेते हैं और खुशी से दुआ देते हैं। हाँ, तो खुशी के मिल गया ना अब तो। बुला उसको, दुल्हन को बुला, दूल्हे को बुला, थोड़ा दुआ दूंगी। बेसुर है, तुम्हें तो ऐसे दे दे। दे दे री, दुआ दे दे। चलो जा, जा, पूतो फलो, दूधो नहाओ। जा, खुशी रहें, तुम्हारे लायक अब जीवन में, ठीक है? और उसका वो होगा, लल्ला होगा तो मुझे खबर कर देना, मैं आऊंगी। हाँ, लल्ला की बधाई लूंगी, ठीक है? हाँ, कि बदनामी करके आऊं? अरे, ले री जीजी, पकड़। हाँ, दुआ दी है, नहीं तो मैं बदनामी कर देती। जब उन्हें वो किया ही होता ना, वो ठीक नहीं तो नहीं ना कछु उनको जो। आओ। अब बोले आओ। बोले आओ, हम औरन को एक ठो साड़ी ले आओ और वो का लाए थे, चावल आवल, पैसा ऐसा, जो हम औरन को बनत वो दो। आटो, सब ले आओ। और बढ़िया सी धुतिया ले आओ, एक ठो जिज्जी खों, एक और मो खों। लेते आओ जल्दी, बस थाली लेते आओ, कहा करना ऊपर ही। चल जीजी, एक और गा दे। ना देन दे, खुशी में गा दे। हाँ, गा दो, गा दो। ए चटकने वाली चूड़ी, चटकने वाली ना हूँ, राजा रखें दूसरी में रहने वाली ना हूँ। चटकने वाली चूड़ी, चटकने वाली ना हूँ, राजा रखें दूसरी में रहने वाली ना हूँ। चटकने वाली चूड़ी, चटकने वाली ना हूँ, राजा रखें दूसरी में रहने वाली ना हूँ। खनकने वाली चूड़ी, चटकने वाली ना हूँ, राजा रखें दूसरी में रहने वाली ना हूँ। सासू मेरी बोले मैं कुछ ना कहूँगी, ससुरा मेरी बोले मैं खुल के ना रहूँगी। सासू मोरी बोले मैं कुछ ना कहूँगी, ससुरा मोरे बोले मैं चढ़ के लड़ूंगी। चटकने वाली चूड़ी, चटकने वाली ना हूँ, रहने वाली ना हूँ। खनकने वाली चूड़ी, चटकने वाली ना हूँ, राजा रखें दूसरी में रहने वाली ना हूँ। क्या कही? बस री, बस, बस री बिजली, बस। गाना, तुमने पैसा ले ला, गाना अबे भी न्याई बाय गाए तुम। नहीं, वो दादरा है, वो तो दादरा है। है न्याई बाय गाना केवल, के लड़ूंगी, जाऊंगी, ना रहूंगी। ऐसे तो कौनो है नहीं है कि भैया खुशी से रहूंगी, खाऊंगी, सबको खुआऊंगी, सेवा करूंगी। वो करेगी। कोई गाना नहीं। वो करेगी, तेरी बहू बहुत सेवा करेगी। भी उल्टे गाना। रिश्तेदार ठीक है। चल जीजी, एक और गा दे। खराब कर ली थी। कोठे ऊपर कोठरी में उस पे रेल चढ़ा दूंगी। कोठे ऊपर कोठरी में उस पे रेल चला दूंगी। कोठी ऊपर कोठरी में उस पे रेल चला दूंगी। जो मेरा ससुरा प्यार करे, मैं उसके पैर दबा दूंगी। जो मेरा ससुरा प्यार करे, मैं उसके पैर दबा दूंगी। जो मेरी सासो लड़े लड़ाई, रोटी को चरका दूंगी। जो मेरी सासो लड़े लड़ाई, रोटी को चरका दूंगी। कोठी ऊपर कोठरी में उस पे रेल चला दूंगी। जो मेरा जेठा प्यार करे, मैं उसके पैर दबा दूंगी। जो मेरा जेठा प्यार करे, मैं उसके पैर दबा दूंगी। अरे, जेठा के नहीं दबाउने, अपने आदमी के दबावे, अब जेठ को तो मों ही नहीं देखने। मैं गा रही हूँ ना। जेठ को तो मों ही नहीं देखने, जेठ के कहाँ पैर दबा बहू से। मैं बदनामी करके आती हूँ। अच्छा? जब मैं गा रही हूँ, दुआ दे रही हूँ। तो दुआ, ऐसी दुआ चाहने के बहू जेठ के दबावे और जेठ जैसे गाना होत गया, वैसे ही तो गान दो ने। तू बता री, पकड़, जो मेरी बता। जिठनी लड़े लड़ाई, न्यारा चूल्हा करवा दूंगी। ए, जो मेरी जिठनी लड़े लड़ाई, चूल्हा न्यारो करा दूंगी। कोठी ऊपर कोठरी में उस पे रेल चला दूंगी। जो मेरा देवर प्यार करे, मैं उसको, जो मेरा देवर प्यार करे, मैं उसको गले लगा लूंगी। जो मेरा देवर प्यार करे, मैं उसको गले लगा लूंगी। जो मेरी छोटी लड़े लड़ाई, जो मेरी छोटी लड़े लड़ाई, उसको मायके भिजवा दूंगी। जो मेरी छोटी लड़े लड़ाई, उसको मायके भिजवा दूंगी। कोठी ऊपर कोठरी में उस पे रेल चला दूंगी। जो मेरा सैया प्यार करे, मैं सिजिया पे ले जाऊंगी। जो मेरा सैया प्यार करे, मैं सिजिया पे ले जाऊंगी। जो मेरा सैया प्यार करे, मैं सिजिया पे ले जाऊंगी। जो मेरा सैया लड़े लड़ाई, जो मेरा सैया लड़े लड़ाई, मायके को भग जाऊंगी। जो मेरा सैया लड़े लड़ाई, मायके को भग जाऊंगी। कोठी ऊपर कोठरी में उस पे रेल चला दूंगी। कोठी ऊपर कोठरी, मैं उस पे रेल चला दूंगी। बस री, बस, बस री बिजली। बस, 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 चलो मार साहब। ठीक, साड़ी दे मोरी, कहाँ है? ये है। अच्छी दुआ देकें जइयो। बहुत दुआ दी, बहुत दुआ दी हम लोगों ने, ठीक है? दूधो नहाओ, पूतो फलो, जो मोड़ा की को आई के ब्याव में बुलाइयो। हाँ। इनके ब्याह में बिल्कुल भी कंजूसी ना करियो। और ऐसी मुंडन होगा? नहीं, बहू की जल्दी गोद भर जाए। अरे, बिल्कुल लल्ला हुइए, लल्ला हुइए पहले। एक एक नहीं, दो दो हुज्जे सीता घाईं लव कुश। इनके ब्याह में कंजूसी करी ना तो ठोक बजा। चलो, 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 और भी जाने दूसरी जगह। ठीक है, ठीक है। ले गए, फ्री फंड के ले गए, पैसा कहीं ले गए? फ्री फंड के काय के ले गए? सब काम में उनकी दुआ चाने आउत। दुआ किया ले गए उत्ते? उनके भी लगत होत उत्ते। अब तो ले दुआ के कहाने हमका सब कौन भी सुभ काम होवे, तो उनकी दुआ लगत होय। जित्ता उनको लगत, उत्तो तो भी ले ही जाते हैं। उके बदले दुआ देते हैं, उनकी बहुत अच्छी दुआ लगत होते हैं। हओ, जा तो है कि उनकी दुआ। हाँ, तो बात सही है। तो चल, ठीक है रे, चलो। चलो, हम उनकी वो विदा कह दो जाए। अब तनक वो दिन ढल तो जाए। अब दिन ढलई तो नहीं गा, अब कहाँ 4-5 तो बजई गए। आधी तो 4-5 कितने बज गए? 2 तो बजे ही हैं। बे 3 घंटा से तो बेटी हम कर रहे थे। और सब 12 से 2 घंटा होना होगा तो हम कहा बाकी तुम तनक वहाँ बैठ लो, 5 बजे पहुँचा दें। अब मोए अबे भैंसियाँ मैसियाँ ठाड़ी लग गई हैं। अबे दोपरी में नहीं ठाड़ी, भी तो लग गई हुई हैं, नहीं लगे तो दिन डूबे लगा लइयो। कौन? दिन डूबे को तो मैं काट के मोए जाए तो 10-20 किलोमीटर जाए तो टाइम ना हो जाए। तो पहुँचे जा, खाट पे पड़ रहा, इतना आराम कर ले। चलो तो ठीक है। हाँ, अभी सही रहियो। देखो, मैं भी आ जाऊँ। हओ, हओ। अब लगाओ, तुम तैयारी लगाओ आए कि कैसी बैठी रहो। हओ, हओ, लगवाउत हैं।